АлхӀамдулиллагь, вассалату вассаламу гӀала расулиллагь. Ва багӀд, ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Хириял диналъул вацал ва яцал, киналниги бусурзаби. Жидее хӀакъаб битӀараб гӀакъида лъазе къварарал диналъул вацал, нилъеца босизе кколаха ункъавго имамаздасан. Гьезда гъоркьоса вугоха имам ШафигӀил удияв ученик, имам АхӀмад ибну ХӀамбал, рахӀимагьуллагь, Аллагь жинда гурхӀаяв. Гьесул тӀехьа тӀаса Усулу Сунна абураб, суннаталъул кьучӀ, основа. Гьелъасан нилъеца, иншаллагь, босизе буго нилъер гӀакъида. Цебеги ан букӀана, битӀараб хӀакъаб дин лъазе къварарал, битӀараб гӀакъида лъазе къварарал чагӀаз босизе ккола ункъавго имамасухъ жур гӀакъидаги динги. Гьениса къватӀи араб мазгьабалги гӀемерисез нилъеца бусурбабазда рикӀкӀунаро, нилъер бугоха ункъо имам нилъеца рикӀкӀунел, уважать гьарулел, кинацаго салафазги, халафазги: имам Абу ХӀанифа, имам Малик, имам ШафигӀи, имам АхӀмад, рахӀматуллагьи гӀалайгьим ажмагӀин. Гьел ункъавго имамал рукӀанаха нилъер умматалъулго нугӀлъиялдалъун хӀакъаб битӀараб нухалда. Гьезухъа босизе ккола гӀакъидаги, нилъер иман, гьединго исламги, фикъгьуги, нилъеца гӀибадат кин гьабизе кколеб, фаризаял, суннатал, арканал, шурутӀал. Гьел ункъавго имамаз основатан буго ункъо мазгьаб. Бокьараб гьеб мазгьаб ккурав чи, нилъеца, гӀалимзабаз абулаха, гьев чи алжанада щола, иншаллагь, гьеб битӀараб нухлъун рикӀкӀула. Гьел ункъавго имамазулги букӀана цо гӀакъида, цо-цо вопросаз цо-цо хилаф букӀаниги, гӀемерисеб киналниги вопросазда гьоркьор гьезда букӀана цо гӀакъидаги, цо бичӀчӀиги. И гьезда гьоркьоса вугоха имам ШафигӀил ученик имам АхӀмад, кинанизго признанный, гьесул мазгьабги СагӀудият буго распространённый. Ибну Къайимги, Ибну Таймияги, гьелги имам АхӀмадил мазгьабалъул чагӀи руго. Гьанчидел СагӀудиятӀел цӀаларал чагӀиги гӀемерисел имам АхӀмадил ХӀамбалил мазгьабалъул чагӀи руго. Имам АхӀмадил мазгьабги гӀемерисеб имам ШафигӀисул мазгьабалда релълъараб, гьесда рекъараб буго, щай имам АхӀмад имам ШафигӀил ученик вукӀин сабаблъун. Гьесул учителясул асар гьесда щвей. Имам АхӀмадица Усулу Суннал абураб тӀехь отдельно гӀакъидаялъе хъван буго. Гьелъ нилъеца гьеб цӀализеги дальше бицизеги бигьалъизе буго намного. Гьелъ дица имам АхӀмадил тӀехь бищана нужее, нужеца нужер гӀакъида битӀизабе. Дица абулеб гьечӀо МухӀаммад ибн ГӀабдул-Вагьабил тӀехь цӀалейила, я Вагьабиял абула, я Ибн Таймиял абулеб гьечӀо. Дица абула имам АхӀмад, гьале гьесул тӀехь. Гьесдаса босе нужер гӀакъидаги, имам ШафигӀидаса босе, имам Маликидаса босе, имам Абу ХӀанифатаса босе. Нижеца гьаб цӀаларал гӀади, гьел тӀарикъаталъул чагӀиги, цогидал чагӀазги, гьезги жидер гӀакъида гьениса босе. Кинацаго ункъавго имамасул гӀакъида босанани, нилъер гӀакъида жаниб вопросалги, хилафалги, дагӀбабиги тӀагӀула. Гьеб лъадис ахӀулел руго нилъер бусурман диналъул вацал, магӀарулал. Гьанчи, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Гьаб имам АхӀмадил тӀехь бугоха, тӀадагьа макъаб шархӀги гьабун буго цӀаларал чагӀаз. Цинги нилъеца гьесул матнуги цӀализе буго, дагьаб шархӀги гьабизе буго нужее, Аллагьас хъван батани. Къала аш-шайхул имам Абул Музаффар ГӀабдулмалик ибну ГӀали ибну МухӀаммадил ХӀамдани. Гьанчи гьаб тӀехь имам АхӀмадил гьечӀил амуна, додинаб кӀалъал чагӀи ратанани, гьаб тӀехьалъул силсилаги, гьаб цепочкаги, иснадги цӀалулеб буго гьав шайхас, тӀоцебе шайх имам Абу Музаффар ГӀабдулмалик ибн ГӀали ибн МухӀаммад ал-ХӀамданияс байбихьараб, хӀаддасана шайх Абу ГӀабдиллагь ЯхӀя ибн ал-ХӀасан ибн ал-Банна, къала ахбарана валиди Абу ГӀали ал-ХӀасан ибн АхӀмад ибн ГӀабдуллагь ибн ал-Банна, гьадинаб цӀалун-цӀалун бехершу, пирунаса цепочка бицун имам АхӀмад щвезегӀан, ахират абулеб буго, хӀаддасани ГӀабдус ибн Малик ал-ГӀаттар, къала самигӀту, ва гьес абу жиндие рагӀана, гьав ГӀабдусица абу жиндие рагӀанила, Аба ГӀабдиллагь АхӀмад ибну МухӀаммад ибну ХӀамбал радияллагьу гӀангьу, жиндие гӀемерисез рагӀанилаха, гьав Абу ГӀабдиллагь АхӀмад ибну МухӀаммад ибну ХӀамбалица абу, радияллагьу гӀангьу, якъулу абулеб, «Усулу сунна гӀиндана», суннаталъул основаги кьучӀги нилъер асо бугилаха, нилъер бусурбабазул агьлу-суннатазул асоха, тӀоцебесеб, ракӀачӀезабине нуца гьеб, «ат-тамассуку бима кана гӀалайгьи асхӀабу Расулиллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, вал икътидау бигьим». ТӀоцебесеб кьучӀ бусурманчиясул, гьесул основаги, гьесул гӀакъидаялъулги, диналъулги бугилаха, нилъеца ккое, ккозаха, бима кана гӀалайгьи асхӀабу Расулиллагь. АсхӀабзаби щиб динатӀа рукӀана, щиб бичӀчӀиятӀа, щиб гӀакъидаятӀа, щиб гӀибадататӀа рукӀана, гьеле гьеб ккозе нилъеца. Вал икътидау бигьим, гьезда хасан нилъеца мисалги босе. Ай, тӀоцебе бищун лъикӀал чагӀи аварагас хадур, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб дин бичӀчӀарал, гьеб дин аварагас босарал, гьеб практиковать гьабун, гьеб гӀумру жаниб хӀалтӀизабурал, гьеб дальше, ну, хаду-хадуги цоги-цоги миллатабаздаги, нилъер Дагъистаналъ щвезегӀанги, нилъер умматаздаги, миллатазда щвезегӀанги гьеб щвезабурал, ва Китаялъ щвезегӀанги, Китаялъ ва Атлантический океаналъ щвезегӀан, Северная Африкалъул рагӀалде щвезегӀанги, гьаб жо босарал щвезабурал чагӀи руго асхӀабзаби. Гьезие гьелги рукӀун рещтӀун букӀана Къуръанги, гьезие букӀана бичӀчӀула сундуе щиб сабаблъун аят рещтӀаралъеги, щиб сабаблъун аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис бицаралъеги, гьел гьезияс гьеб дин бичӀчӀулел чагӀи цохӀо гӀадамал руго. Гьел нилъер бищун лъикӀал чагӀи аварагас хадуб. Цинги имам АхӀмадасухъе буго тӀоцебесеб нилъер кьучӀ бугеб бусурбабазул, гьез сунтӀа рукӀараб гьеб ккоз, гьеб дин ккоз. Нилъер хадур рачӀарал имамзабазги цӀарал чагӀаз цо рагӀи амнани, асхӀабзабаз цо рагӀи амнани, асхӀабзабаз рагӀи нилъер цебе букӀилаха, бакӀабги, босулебги, нилъее мисаллъун бебги. Гьезухъас мисал босулеб буго гьас. ومعلوم أن الأصل هو ما بني عليه غيره, нилъее лъалеб жо бугилаха, أصل أصول السنة аммах кьучӀлъарумах. Гьеб жо бугилеб кьучӀги, фундаментги ха, كأساس الحيطان, гьебго гьав гӀакъидалъул фундаментги кьучӀ гӀадиха. وأصول الشجرة, яги гъотӀалъул кьибил гӀади. То есть нилъер гьаб гӀакъидаги имам АхӀмадас бицунеб гӀелмуги бугилаха гъотӀалъул кьибил гӀадин важно жо. Гьалъа тӀад бижул уже гъотӀги, фикъги. والمعنى أن السنة لها أصول تتفرع عنها. Гьелъул магӀнаги бугила суннаталъул кьучӀ букӀиха. Кинабниги суннат аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бицараб, цо суннат букӀилаха нилъер гӀакъидалъул бицулеб, гьеб букӀана нилъер кьучӀ. Цинги أن السنة لها أصول تتفرع عنها. Гьеб суннаталъул асл букӀи гьелъас дальше цогидал рекьелав унебха. فالأصل الأصول هو كتاب الله. ТӀоцебесеб кьучӀалъулги кьучӀ бугилаха Аллагьасул тӀехь Къуръан, وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم, аварагасул суннатги. وما نقل عن الصحابة رضي الله عنهم, гьебго гьалах асхӀабзабазда нилъехъ бачӀараб асаралги. فإذا حقق الناس هذه الأصول, гӀадамаз гьаб лъабабго аслуха, хӀакъикъат гьелъул босананиха, يعني تمسكوا بالكتاب والسنة, гьез гьеб ккунани Къуръанги суннатги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, وتمسكوا بما كان عليه الصحابة, гьебго гьалах гьез ккунани асхӀабзаби жал тӀад рукӀараб жоха, гьезул рагӀабиги, гьезул мнениеги, فإنهم بذلك سيكملون ما يتفرع عن هذه الأصول. Гьединлъидал гьезила камил гьабула гьеб асул тӀас бачӀараб рекьелал, гьел рекьелалги ккун, аслуги ккун. لا شك أن التمسك بما كان عليه أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم, щаклъи гьечӀила нилъец ккоз, нилъец ккойха авараг рукӀараб нухги, асхӀабзаби рукӀараб нухги, гьеб аслу букӀи агьлу сунна вал жамагӀаталъул цӀакъ кӀвар бияб. والأدلة على ذلك كثيرة, гьелъие гӀемерал далилалги ругилан нилъецаб ккоскулелъ гьеб нухха. فمن ذلك قوله تعالى, гьезда гьоркьос бугила, гьеб далилазда гьоркьос бугилаха Аллагьасул рагӀи, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Аллагьас абулеб, ومن يشاقق الرسول, Аллагьасул аварагасда хилифлъарав чи, من بعد ما تبين له الهدى, гьесие хӀакъаб нух лъан хадуб, ويتبع غير سبيل المؤمنين, муъминзабазул гуреб нух гьес ккунаниха, цоги нух ккунани, نوله ما تولى ونصله جهنم. Гьев унеб рахъалъ жив инзе тезе вугила Аллагьас, хадуб ахир гьев жужахӀалде ккезе вугила, وساءت مصيرا, цин гьеб бусулеб бакӀ, цӀакъ квешаб бусулеб бакӀ бугила гьеб жужахӀ. Ай, аварагасул нухги тарав, хӀакъаб жо лъан хадуб, муъминзабазул нухги тарав, ай, гьев аварагас хадур лъахъулел муъминзабиги, гьел жамагӀаталъул нух тарав чи, гьев чи уналъго инзе тезе вугила, ахир къиямасеб къоялъ гьев жужахӀалде ккезе вугила Аллагьас. Гьединго قوله صلى الله عليه وسلم, гьелъие далил буго ха нилъеца асхӀабзабазулги аварагасул нух ккозе кколелъи, إنه من يعش منكم, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер тӀокӀалъ гӀумру халатав чиха, житӀаз хадур гӀемерал житаз хутӀарав чи, فسيرى اختلافا كثيرا, гьесие бихьизе бугилаха гӀемерал хилифлъаби, гӀемерал батӀи-батӀиял мнениябиги, гӀемерал батӀи-батӀиял мазгьабалги, дагӀбабиги, рекьелалги. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين, нужеца кколелаха дир суннат, дир хулафау рашидиналха, халифзабазулги суннат, ункъавго хулафау рашидин вукӀлахъе Абу Бакарги, ГӀумарги, ГӀусманги, ГӀалиги, радияллагьу гӀанхум, гьел ункъазулго нухги, жиндир нос, жиндир суннат ккойилаха, гьезул ункъазулго нухги ккойила, عضوا عليها بالنواجذ, нуцала аслиял цабзаз, гьалан нахъа нилъер рукӀула гӀусаз ккойила гьеб нух, кьуз бечечӀого. Ай, нужей гӀумру халатал чагӀазе хилафлъи бихьизе бугила, батӀи-батӀиял мазгьабал. ГӀали асхӀабил заманалъ, радияллагьу гӀанху, раккана шигӀитал, хадур гьебго заманалъ раккана такфиристалги, хаварижалги. Гьанчиги руго ил, доб заманалъ рукӀана, гьанчиги руго шигӀитал, гьанчиги руго такфиристал. Цо-цо тӀарикъатал речазе ккола, ниж тӀарикъат признавать гьабичӀони, гьезул бидгӀабиги ширкат инкар ккунаниха, имам АхӀмадил гӀакъидаги босун, имам ШафигӀис гӀакъидаги босун, ниж жанчиги ругилаха хаварижалги, такфиристалги гьечӀо. Ил такфиристал нижги такфир гьарула, нижетги ниж капурзабилан нез цӀаралъула, нужетги лъугъа, нижетги лъугъа, батӀалъ гьечӀо. Ил ру кӀудияб нух гьабурчияс такфир гьабулчагӀи. Гьеб хаварижал гӀакъидаги, гьеб ГӀали асхӀаб заманалъ рукӀана, гьанчиги ру. Гьанчи цо-цо гьезаски кошал лъун ру, дов заманалъ хаварижал открытый рукӀана, гьанчи скрытый лъун ру. Цо-цояс гьитӀинаб нух гьабунанги такфир гьабуру, илъасги жиги кончине лъун ру, валгӀиязубиллагь. Нилъец аварагас малъун, нилъета гьел нужее хилафлъи рихьанил батӀи-батӀиял мазгьабалги, шигӀиталги, такфиристалги. Нуж щиб гьабилан бос? Жиндир суннат ккойила, ай аварагасул рагӀиги суннатги босе, гьесул мисалги босе. ЖинтӀа хадур рукӀарал ункъавго халифасул, хулафа рашидиназул гьезул мисалги босе, гьеб ккойила нуж кьалбал гӀусаз. Ибну МасгӀудил радияллагьу гӀанху рагӀаби ругоха, Ибну МасгӀуд вукӀана гьав асхӀабги цӀаларав чиги, асазда гьоркьо. «Ман кана минкум мутаассиян, фалятаасса би асхӀаби МухӀаммадин саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам». Нужеца лъитӀас примерги, мисалги бос къуран батаниха, нужеца босила мисал аварагасул асхӀабзабаздасан. Щай? «Фаиннагьум кану абарра гьазигьил уммати къулубан». Щай гурелъул, гьел рукӀанила гьаб нилъер умматалда гьоркьос бищун ракӀал рацӀцӀадал лъикӀал чагӀи. «Ва агӀмакъугьа гӀилман», гьезул бищунго гъваридаб гӀелмги букӀанила асхӀабзабазул. «Ва акъаллугьа такаллуфан», гьезда гьел рукӀанила бищун дагь жодоц хӀалел яги цо ровал хӀалел, ай искренне ридухъал чагӀи рукӀанила. Гьасда гӀемерал чагӀи цо-цо диниял хӀад байбихьула, цо-цоязе лицемерие букӀила хӀаллъай, гьезда гьоркьор бугичӀила диниял хӀалел чагӀи, гьел рукӀанила духъал чагӀи. Цинги «ва акъвамугьа гьадиян», гьезул битӀараб нух ккойги гьезул бищун къуватаб букӀанила, «ва ахӀсанугьа хӀалан», гьезул хӀалги бищун лъикӀаб берцинаб букӀанила. «Ихтарагьум Аллагьу ли сухӀбати Набий саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам», Аллагьас гьел лъанилаха аварагасул асхӀабзабилъун рукӀизе, ай, гьесие квер бакъизе, гьесда хибрат рукӀизе, Аллагьас тӀасде шарача ругел гьел. «Фа агӀрифу лагьум фадлагьум», ва гьезул къадар лъайла нужее. Ай, нужеца гьезул къадар гьабейла. «ФаттабигӀугьум фи асаригьим», гьединго гьезда хадур нуж рилълъайла гьезул асаразда хадур. МагӀлумат цӀалъи асарлъи гьеб гурай гӀеб бугоха. «Фаиннагьум кану гӀалал гьудал мустакъим», гьел рукӀанилаха битӀараб нухалда. Гьеб Ибн МасгӀудил рагӀаби, цӀакъ ритӀухъал рагӀабиги руго гьел, лъес кинаца кко босизе кколебги, лъахъизе кколебги. Ай, цо цӀаларав чиясул рагӀи бачӀана, асхӀабасул рагӀи бачӀана. АсхӀабасул рагӀи цебе босизе кко. Ибн МасгӀудасги, аварагасул васияталъунги, аварагас амму, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужер хилафлъи рихьанани, жиндир нух ккойила, ай суннат ккойила, гьел ункъавго халифас нухги ккойила. Ай ГӀумар асхӀабис радияллагьу гӀанху, я ГӀали асхӀабис цо хӀукму къотӀун батанани, я цо расул рагӀи батанани, гьебги нилъее суннатлъун рукӀула, щай аварагас амбу гьезда хадур рилълъанхъайла. Ай аварагасул хӀадисат, рагӀи гьечӀо гьединаб, гьеб тема жанкараб, гьеб хӀажаталъе вопрос тӀубалебха. Амма ГӀумар асхӀабил рагӀи буго, гьебмехалъ гьеб аварагас амбу гьесул суннат ккойила. Гьединго абиз бокьун буго. Гьелъал хадур аварагасул нилъее лъала машгьураб хӀадис бугоха, жугьутӀалги христианалги рикьанила цоял 71 рикьелех, цоял 72 рикьел, нилъер жиндир уммат бекьулила 73 рикьелех. Гьезда гьоркьосдаса нуж рикӀкӀанани хавариджал дуркӀи шигӀиталго, шигӀиталги чамал батӀи-батӀиял рикьи кьун ругел. Гьанчи гьал такфиристал гьанжа къарилги ва церал кӀаралги батӀи-батӀиял руго. Гьебго тӀарикъаталги гӀемерал тӀарикъатал руго: Накъшубандия, Къадирия, Шазилия, РифагӀия, ФатӀимия, АхӀмадия, гьезул рикӀкӀун кколел. Ну, бищун дагьаб щуцӀалеб, ну, нусида хадуги ратилеб батӀи-батӀияб тӀарикъатал. Щибав тӀарикъаталъул устарасги, гьесул муридзабазги абула, жал ругила ритӀарал. Жодор тӀарикъат була бищун битӀараб, гьелда хадур хьвадиз кколила. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир нух ккойила, жиндир тӀарикъатги суннатги ккойила, гьав ункъавго халифаясул нухги ккойила. Гьез амучӀо, аварагас амучӀо Накъшубандиязул тӀарикъат ккойила, яги Шазалиязул тӀарикъат ккойила, яги РифагӀиязул, я Къадариязул. Гьел тӀарикъатал руго нус-нусанал хадув, авараг хун хадур раккарал тӀарикъатал. Аварагас гьез малъиз тӀарикъатал жан жо тугьинчӀо. Аварагасул суннатал жан буго гӀакъидаги, Къуръанал жанги суннатал жанги буго гӀакъидаги. Гьеб Къуръанги суннат бичӀчӀизе кколел къагӀида асхӀабзабазеги, табигӀиназеги, гьезда хадур рачӀарал табигӀиназеги ха, гьел ункъавго имамаздасги гьеб лъикӀаб бичӀчӀулел чагӀи гӀадамичӀо. Бищун лъикӀаб Къуръанги суннат бичӀчӀулел чагӀи асхӀабзаби, хадув табигӀинав, хадув ункъавго имам. Гьел ункъавго имамаз щибаб темалъе, гӀакъидаялъе тӀехь хъван буго имам АхӀмадица, фикъгьуялъул тӀахьал руго ункъавго имамаз хъва. Гьел гӀакъидаялъул гьего хӀахӀлъи зуршибазул рагӀи беру, фикъул акбар Абу ХӀанифал тӀехь буго гӀакъидаялъул. Гьезул жодор фикъгьуялъул тӀахьал руго. Гьез гьенже малъун буго, кин-кин Аллагьасда божиз кколеб, нилъер иманалъул арканалги, шурутӀалги кинаб жо малъун буго. Гьединго исламалъул арканал Аллагьасе лагълъияб кколеб къагӀида малъун буго, суннатал жалги, фаризаял жалги, шурутӀалги, гьабиз кколищни къагӀидаги. Гьединжан гьез Аллагь рехсезе кколеб къагӀидаги суннатаб къагӀида малъун буго, имамзабаз бицун буго, кинки азкарал гьаризе кколелъи радайисги къасиги, радал, къаси гьабизе кколел азкаралги, кактал хадур азкаралги, Аллагь рехсел къагӀидаги малъун буго. Накъшубандияз малъизе яги къадарияз малъизе жо тунчӀо. Кинабниги жо суннатал жан буго. Гьезул суннат кколеб мехалъ аварагасул асхӀабзабазул. Ункъавго имамазан шархӀ гьабун буго гьеб Къуръан суннат нилъее бичӀчӀизе кколеб къагӀидаги, кин-кин нилъеца практиковать гьабизе кколеб къагӀидаги. Гьел хадур рачӀарал, щунусазун хадур рачӀарал, лъабнусазун хадур рачӀарал, цо анлънусазун хадур рачӀарал тӀарикъаталъул шайихаз малъизе жо тунчӀони. Кинабниги жо уже малъараб буго. Нилъеца киназго аварагас нух ккунани нилъ цолъул, нилъер рокьи хилафалги тӀагӀу. Нилъеца киназго ункъав мазгьабаз имамзабаз малъараб къагӀидалъ гӀакъидаги босанани, фикъгьуги босанани, тӀокӀаб нилъер дагӀба жо хутӀулар. Чиясул нафсияв жо хутӀичӀого тӀокӀаб хутӀулар. Амма тӀарикъатал анцӀ-анцӀ батӀбияв, батӀбияв тӀарикъаталги ринани, гьел тӀарикъатал жаниги, гьанже нилъер Дагъистан босанани, Хасият рукӀарал Тажуддинил муридзаби, Даргин МухӀаммад рукӀе, Гъамбулатил рукӀе, цо СагӀид Афандилезул, гьез СагӀид Афандиял признавать гьавуро. СагӀид Афандилил муридзабаз признавать гьавуро гьал цел хасиятовский. Гьанже СагӀид Афандил гьел Дагъистаналъ гьеле уже кӀиго мурид тӀарикъаталъул, цого тӀарикъатха, накъшубандиябги шазалияб тӀарикъатал чагӀи кӀийихъ рикьана Дагъистана жан. Гьанже СагӀидилал опять кӀийихъ рикьана, цояв ГӀабдулжалил хадур хьвадулел, цояв АхӀмад Афанди хьвадулел. И гьабго хӀал Тажуддин хадурги, цояв Даргин МухӀаммад хадур рилълъанхъана, цояв Гъамбулатил хадур рилълъанхъана. Гьелъухъа гьале цо тӀарикъаталъул чагӀи, цо Дагъистана жани ункъихъ рикьана уже. Гьанже гьав хун хадурги гьази цо-цо кӀикӀи тола, гьалги жиги микьихъ рикьун. Гьел микьихъ рикьун хадур гьаз доцияв признавать гьавур, гьаз доцияв признавать гьавур, гьасияв гьересияв устар вукӀула, гьасиясул ижаза мекъаб букӀула, гьалдиям рикьун, рикьун гьаб тӀарикъаталъ бусурзаби шушахърал. Кинки цолъуле, цолъула нилъес Къуръан суннатги ккунани, аварагас малъухъ жиндир суннат кколеб, малъа аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьесул суннатги ккунани, гьел ункъав халифа суннатги ккунани, ункъав имамзабазул гӀакъидаги, фикъиги, гьез таракалатал къагӀида ккунани, лъукьа хилафа тӀагӀу. Гьез тӀарикъат кьунгурани, Аллагь рехсел гьавар чайщун бачӀун, малъа щибаб суннатал жани, щибаб мазгьабал жани, Аллагь рехсел къагӀида, радайисги къасиги, кактас хадурги, гьез малъи жо нилъее тунчӀо. Аварагас, Аллагьасул васияталъун нуж гьеб нухги ккое, хилефлъабиги, крайностал рукӀе. ТӀарикъат буго цо крайность, сектантство. Натуральный секта бугеб жо. Жо тӀарикъат ккола, жо устарго тӀокӀав чияс признавать гьавур. Гьедиям щибаб тӀарикъат жалго-жалго чӀараб мах, гьеб мехалъ бусурбабазул ячейкаби гьитӀи-гьитӀилъул. Цинги салафиятал рукъа зор руго туза сектантский мышление чагӀи, жалги-жалго тӀокӀал чагӀи рихьулел. Нилъер баласков общий мусульманал умматалъул къайдадги, нилъер зулму гьабулеб Палестиналда нилъер диналъул вацаздаги, Афганистаналда матуридиял руго, хӀанафиялги руго, гьев американцаца рагъурани нилъер диналъул вацал руго, нилъер ракӀ унтизе ккола, гьезие дугӀаги гьабизе ккола, квер бакъизе ккола. Нилъехъо Дагъистаналдаги исламги бокьарав, шаргӀги бокьарав, аварагас суннат бокьарав чагӀи нилъер цоцал ккозе ккола, вацлъиги гьабизе ккола. Мекъ ккарав, къосарав чиясе, яли ункъав имамасул гьадул тӀахьазда руссарун исправить гьарас ккола. Аллагьас нилъее кьеги кинабниги бичӀчӀи, хӀакъаб жо ккозе, мекъаб жо тезе. Гьаб буго цо основа, хадусеб дарсида нилъеца, иншаллагь, кӀиабилеб основа разбирать гьабизе буго. Гьебги буго: «Ва таркул бидагӀи ва куллу бидагӀатин фагьия далала», имам АхӀмадас абун буго, бидагӀат тей ва кинабниги бидагӀа бугила къосе. Гьаб имам АхӀмадил рагӀаби руго, гьаб хӀадис, аварагасул хӀадисаб босараб рагӀи. Лъинлъи далилги нилъеца бицин, иншалла. Гьеб хадусеб дарсида Аллагьас нилъее изну кьунани, сахлъи кьунани, чӀаголъи кьунани, иншалла, нилъеца разбирать гьабила. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.